नमस्कार। क्हानी सुनना ते सनाना सभनें गी पसंद होंदा ऐ। साढ़ियां केईं क्हानियां न जेह्ड़ियां कुतै बी लिखी दियां नेईं। ओह् मौखिक रूप च गै साढ़ी दादी, नानी, मासी, बुआ थमां साढ़े तक्कर पुज्जियां। ते हर क्हानी सानूं किश ना किश सिक्खमत्त जरूर दिंदी ऐ। ते अज्ज दी क्हानी ऐ त्रै खरगोश। इक जंगल च बड़े गै चिट्टे-चिट्टे त्रै खरगोश रौंह्दे हे। ओह् सारा दिन जंगल च खेढदे रौंह्दे, टपोलियां मारदे रौंह्दे। बाकी दिन ते ओह् कुसै चाल्ली नै कड्ढी लैंदे, पर बरखा होने उप्पर भरे स्याले च उʼनेंगी बड़ी मुश्कल होंदी। इक दिन उʼनें त्रौनें बेहियै सलाह् कीती जे असेंगी मिलियै इक निक्का-हारा घर बनाना चाहिदा, तां जे अस ठंड ते बरखा थमां बची सकचै। हून सारें थमां पैह्लें उंʼदे लेई इक मुश्कल हा, घर बनाने आस्तै समान कुत्थुं आग? त्रौनें सलाह् कीती ते समान दी तलाश च निकली पे। बड्डा खरगोश अजें थोह्ड़ी दूर गै गेआ हा, उसी इक करसान लब्भा, जिन्न अपने सिरै उप्पर भोऽ दी बड्डी-बड्डी गंढ चुक्की दी ही। ओह् उसी बेचने आस्तै शैह्र जा दा हा। उसी बाज मारियै खरगोश ने आखेआ, "भ्राऽ जी, तुंʼदी बड़ी भारी मेह्रबानी होग जेकर तुस मिगी घर बनाने आस्तै थोह्ड़ा जेहा भोऽ देई ओड़ो।" करसान ने ओह्दे मंगने पर उसी थोह्ड़ा नेहा भोऽ देई ओड़ेआ। खरगोश भोऽ लेइयै जंगलै च परतोई आया ते सोचन लगा, "इस भोऽ कन्नै ते में छड़ा अपना गै घर बनाई लैना ऐ। दूए खरगोश आङन ते ओह् आपूं अपना घर बनाई लैङन।" खरगोश ने मिट्टी ते भोऽ रलाइयै अपने लेई निक्का-हारा घर बनाई लेआ ते बड़े ठाठ कन्नै ओह्दे च रौह्न लगी पेआ। बड्डे खरगोश दे घर बनाई लैने दी गल्ल लूमड़ी ने बी सुनी। ओह् मनोमन बड़ी खुश होई ते हस्सी। उसी एह् बी पता लग्गेआ ते खरगोश उस च इक्कला गै रʼवा करदा ऐ। इक रातीं लूमड़ी ओह्दे घर जाई पुज्जी। पुजदे गै उन्न जोर कन्नै आला मारेआ, "भाऊ खरगोश होर घर गै न? दरोआजा खोह्लेओ, मिगी तुंʼदे कन्नै बड़ा गै जरूरी कम्म ऐ।" खरगोश लूमड़ी दी बाज सुनियै डरी गेआ, पर फ्ही उसी चेता आया जे ओह् ते अपने घरै दे गै अंदर ऐ ते अपने घरै च उसी कैह्दा डर? इत्थै ओह् सुरक्षित ऐ। उन्नै अंदरा गै परता दित्ता, "लूमड़ी भैन जी, में अज्ज बिंद कसरी आं, तुस फ्ही कुसै दिन आवेओ।" "नेईं भाई खरगोश जी, मिगी अज्ज ते इस्सै बेल्लै तुंʼदे कन्नै कम्म ऐ।" लूमड़ी दा गुस्सा बधदा जाʼरदा हा। बड्डा खरगोश मचला बने दा घरै दे अंदर गै लेटे दा रेहा। किश परता निं दित्ता उसने। अग्ग-बबूला होई दी लूमड़ी ने मिट्टी ते भोऽ कन्नै बने दा उसदा घर अपने पैरें कन्नै भन्नी ओड़ेआ ते फ्ही बड्डे खरगोश गी फड़ियै ते खाई अट्ठी। दूए दोऐ खरगोश चलदे गै रेह्। उʼनें लोकें कोला पुच्छी-पुच्छियै घर बनाने च कम्म औने आह्ली चीजें दी जानकारी कट्ठी कीती। ओह् तौले-तौले इस जानकारी गी बड्डे खरगोश गी सनाना चांह्दे हे, पर उंʼदे इक दोस्त तोते ने लूमड़ी दी गल्ल सनाइयै दोनों गी निम्मोझान करी दित्ता। हून केह् होई सकदा हा? मन मारियै दोऐ घर बनाने आह्ली चीजां इक थाह्र कट्ठियां करन लगी पे, जिʼयां इट्टां, मिट्टी, लकड़ी, रेत, कैंकरा। ते इक रैह्मदिल माह्नू ने उʼनेंगी किश सीमेंट बी देई दित्ता। दोऐ खरगोश सुभाऽ दे बड़े गै चंगे हे। दूए जंगली जानवर बी घर बनाने च उंʼदी मदद करन आई गे ते किश दिनें च गै दिखदे-दिखदे उंʼदा घर बनी गेआ, जिस च इक निक्का-हारा कमरा हा ते रसोऽ बी ही ते लकड़ियें कन्नै दरोआजे ते बारियां बी बनाई गेदियां हां। तरखान पक्खरू ने अपनी तरखानगी दा कमाल दस्सियै दरोआजे ते बारियां बी ते अड़कने बी लाई ओड़े, जां ते बाह्र दा कोई अंदर नेईं आई सकै। दौनें जनें रलियै परोला बी फेरेआ ते कंधें उप्पर खूबसूरत डिजाइन बी बनाए। फ्ही दोऐ जने बड़े प्यार कन्नै रलियै रौह्न लगे। दोऐ बड़े खुश हे ते इʼयां हसदे-हसदे दिन निकलन लगी पे। इʼनें दौनें खरगोशें दे शैल घर बनने दी खबर इस बारी फ्ही भैन लूमड़ी गी जाई पुज्जी। पैह्लें आह्ले लेखा गै रातीं लूमड़ी इʼनें लोकें दे घर जाई पुज्जी ते आला मारियै बोल्ली, "मेरे उद्दमी भ्राओ, में तुंʼदे घरा दी बड़ी तरीफ सुनी ऐ। में बी तुंʼदे आह्ला लेखा इक घर बनाना चाह्न्नी आं। इस लेई दरवाजा खोह्ल्लो तां जे में अंदरा बी तुंʼदे घर गी दिक्खी सकां।" निक्के खरगोश ने बारी थमां सिर कड्ढेआ ते आखेआ, "भैन जी, अस सब्भै किश जानने-समझने आं। एह् दरवाजा तुंʼदे आस्तै कदें बी नेईं खुʼल्लग। तुस परतोई जाओ, इस्सै च तुंʼदी भलाई ऐ।" परता सुनियै लूमड़ी गुस्से कन्नै लाल-पीली होई गेई। ओह् रोहै कन्नै इट्टें ते मिट्टी दे बने घरै गी अपने पैरें कन्नै भन्नने दी कोशश कीती, पर खरगोशें दा घर मजबूत हा, उस कोला नेईं भज्जेआ। लूमड़ी दा गुस्सा होर बधी गेआ, पर ओह् किश बी नेईं ही करी सकदी। उन्न अपने मनै च पक्का ध्याई लेआ जे ओह् जिसलै तक्कर उʼनें दोनों गी फड़ियै खाई नेईं लैग, रमान नेईं करग। उन्न कोई तिगड़म लगाने दी सोच लेई। रात होई। लूमड़ी ने उंʼदे घरा दा इक चक्कर लाया ते फ्ही छाल मारियै छत्त उप्पर जाई चढ़ी। छत्ता पर उसी इक बड्डी मोह्री लब्भी। लूमड़ी ने ओह्दे च झांकियै दिक्खेआ। खʼल्ल उसी लोऽ लब्भी। उन्न उस्सै रस्ते दा खʼल्ल उतरने दी सोची। ओह् मोह्री रसोई दी चिमनी ही। खरगोशें चुʼल्ली उप्पर तड़के आस्तै पतीला चाढ़े दा हा। हेठ शैल तेज अग्ग बला करदी ही। जिʼयां गै लूमड़ी उस रस्ते दा खʼल्ल उतरी ते लूमड़ी सिद्धी पतीले च जाई पेई ते भुज्जी गेई। इक्कले रौह्ने कन्नै लूमड़ी बड्डे खरगोश गी ते खाई गेई, पर दʼऊं खरगोशें गी ते कट्ठे रौह्ने कारण ओह् आपूं गै फकोई मरी। इसी आखदे न कट्ठ दी ताकत। धन्यवाद। जै हिंद।